Haimena ze tingchu mai, zai haimena ze kelum, namai kru keu zi 12, tingkum kum 2025 sum mai tingchu gu, Zeme mangka i ahuing kume ne, Zeme ka gene haimena hang rang gai zai, pau lia gai de ra de lei. Anui he Zeme ka gene, namai tingchu gu, karchibe rasam Zeme mangka, ndu railangbe tew ze, ndamai kru keu tarik 10 mai tingmui, nchat 6 ze, minute 52 hige, Indiaram kedei gu capital, Delhi Red Fort gene, meter 300 ria gume bam ge, gari poine car blast tew de lei, ze kacheu de lei. Zai chige gari poine car blast tewbe ge ze, mina hang 12 me chuna ria, kechangbe ge, penui keringbe ze, nga chang gai de lei, ze cheu ze aisone du penui keringbe ze, nga pe ra hangge du, nnum gai re lei, ze sa lei. Zai mina hang 25 gene, hang 30 ria gume, zam ze chuna ge, reuki gene teleu ze lamui lei, ze cheu ze chibe, gari poine car, chige blast tewbe ze, parking ge bam bam lu ze, pe lu ze, red zone ge ze aize, blast tew de lei, ze kacheu de lei. Zai aibe gari poine car ze, Salman zi gene, registered bambe kau lei, ze cheu zai pa ze, Haryana State me kau lei, ze kacheu de lei. Zai pechu chuna ge, nim lu ze aibe lam ge ze, kemet che lamui lei, ze cheu ze aize, Red Fort tai ge, metro station tai ge ze aize, blast tewbe kau de lei, ze kacheu de lei. Zai chige blast tewbe ge ze, ziemmena kekeme penui keringbe nga gaibe rune mak ze, gari ramme ze du, 10 sone du kie ze, sia di zai run sia tu kam di de lei, ze kacheu de lei. Zai chuna chige, hereuki ge bamme ramme ze du, hereu kakesangme, zai acheu ze, normal kahereume ramme ze, lamui lei ze cheu zai chibe kake, Indiaram kedei gu, Union Home Minister Amit Shah ne du, chibe hereuki ze, gut chang gai lu ze, chige, kahereume ramme du ze, hedau tau gai de lei, ze kacheu de lei. Zai chige chuna ge aize, blast tewbe lam ge ze, theory kena lamui lei, ze kacheu de lei. Railangbe ze, CNG gene aize, blast tew ra hangge nnum gai zai pakenabe ze, terror angle lam gene du, pie ze lamui lei, ze kacheu de lei. Kacheube parimba ze, nam sipaime ne du, attack tewbe ra hangge chuna ge, nnum gai ze lamui lei, ze sa lei. Zai chuna Indiaram kedei gu capital Delhi Red Fort tai ge aize, gari poine car blast tewbe chang dadege, chuna ge Haryana, zai Uttar Pradesh, Delhi, aibe bam ramme ge ze, high alert lamui lei, ze cheu zai chirumak ze, agency, pe gu group kecham kecham ramme aibe lam ge ze, kemet che lamui lei, ze kacheu de lei. Zai chirumak ze state kekiebe bam ge, search operation ze du tew ze lamui lei, ze cheu zai specially border tai ge, deitau ze bamme ramme state ge ze, chuna ge high alert tew ze lamui lei, ze kacheu de lei. Zai Bihar ge, ziemmai tingnai mipui ge, pakenabe set gu, voting bam zai pelane set 122 ge ze, ziemmai ge voting bambe ziegene, Nepal benai a aibe, Bihar gu border kak ge ze du pelane ban tew di de lei, ze kacheu de lei. Zai chibe Red Fort tai ge aize blast tewbe ze, blast tew mi kesang di ze, petai hia ge gari bamme ramme, blast tewbe gene deitau makbe zai hemi ne, rutau makbe ramme ze du, pe gu airbag ramme ze du, let kam di de lei, ze cheu zai chirumak ze, gari ramme ze, nip tu nip kam di de lei, ze kacheu de lei. Zai chige blast tewbe bam ge bamme ramme, penui pum ze, penui pum gu, pemei kang ze du, kedeu, kedeume, acheu ze, penui pum ze, puang mi sang zi ze, puang sia kam di ze, pe kang, pe kang zai, ai, pe pum gu, pe pum che kang chamchei, chamchei ze, pe bam kecham, kechambe bam ge ze, to du, to dau, te zi ta de lei, ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2025 kum ge aize, Delhi ge blast tewbe ze, aine railangbe mak lei, ze kacheu de lei. 2005 penai a 2008 ge du, IB blast tewbe gene pelane, mina hang 92 sone du kieme, penui keringbe ze, nga gai dibe kau de lei, ze cheu zai chuna ge aize, Delhi ge ze, blast tew kakedaibe ziegene, Delhi tai ge bamme ramme, zai chirumak ze, border tai ge bamme ramme, ning hereu kesang ze lamui lei, ze sa zai chirumak ze, lang kereu ne lungki ge ze, Indiaram kedei ge, state kecham kechambe bam gene, nam sipaime ramme du nimpat zai chirumak ze, blast tew rabe, mero ramme, AK-47, gimi ramme ze du, nimpat de lei, ze kacheu de lei. Zai aize naikum tingkum kum 2025, chuna Bihar election tat ze bamme, zai pakenabe set gu, voting to rabe mai suage aize, Delhi ge ze, blast tewbe ze, election ziegene, hema kang gene ga penui ne chi lu ze, zai chirumak ze, political party, kecham kechamme ne aize, chige election kantabe du ze, ziemmena lung ze aliame teigut kai rabe gu planning tew mei kacheube ze du, mina kekieme ning sia ze lamui lei, ze cheu kane leu su chuna ge aibe lam ge ze, CNG gene mei nung ne nam sipaime ne aize, attack tewgutbe kau bei kacheube lam ge ze, kemet mi kesang ze kemet ze lamui lei, ze kacheu de lei. Zai ze, Indiaram kedei gu capital Delhi Red Fort tai ge ze, blast tewbe chang dadege ze, aibe rasam, seudau lube chang ge, Indiaram kedei gu baudipei, Prime Minister Shri Narendra Modi ne, pesui siabe sam benai a chige, hereuki ge hereu ze bam ramme ze, i kelo ra hangge du, pe gu Twitter ge ze du, tweet ze tew gai de lei, ze kacheu de lei. Zai ningnui haimena ze, comment section gu pin ze, kia gai ra hangge, kiam gai ze lamui lei. Features kahachibe benai a, security kibe, Udaime ne Aadhaar gu apps kahachibe, launch tew gai dai ze lamui lei, ze kacheu de lei. Zai chibe Aadhaar ge ze chuna ne nang ne, lap pena ne, control ze tew kam wei gu lei ze cheu ze aibe Aadhaar apps kachibe Udaime ne chuna ge launch tew gaibe ge ze privacy benai a biometric lock gu features du pei gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Tingtie ge anui Aadhaar card teita tewbe ge ze physical Aadhaar card ne anui teita tew ze bam da, kane leu su chuna ne chibe apps ge ze QR gene du teita tew rabe ramme ze lap pena ne pei gai ze lamui lei, ze cheu zai chirumak ze mina hang mengeume gu profile ze anui chibe apps ge ze login tew lu ze bam dau dui lei, ze kacheu de lei. Zai chirumak ze tingtie ge anui Aadhaar apps chunage Play Store benai a Google Play Store ko kumi pe gu cham kechambe App Store ramme ge bambe ge ze mAadhaar ne bam da, kane leustu chunane nang chige gu lu ze Aadhaar sang Aadhaar raw gai dezaine aibe UIDAI me ne kachibe apps penui ne launch tew gai ze bamme ze pat ti gu de lei ze cheu zai chibe ze teiseu kakesangbe gene tei du tei dau dui gu zai chirumak ze chige pe gu features kachibe ramme ze i kesang ze pei gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze the most modern sports city teleu gu lei ze cheu ze aibe lam ge centre governmentme chunage mata ze du kuai kuaine tewtat che lamui de lei ze kacheu de lei. Zai aize teleu rabe ze Jawaharlal Nehru Stadium du ze tew nsia tu lu ze chige kahachibe acre pelane hai kat che kena ge ze aize the most modern sports city ze aize Indiaram kedei gu centre governmentme teleu gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe teleu ra hangge ze sport ministryme Qatar benai a Australia kedeime gu metai gene study tew lu ze chige aibe sports city kachibe ze teleu gu lei ze sa lei. Assam State gu Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ne Bahu Bibaha Polygamy du ze naikum tingkum kum changna ze ngkai ze mengeu kuru keu tarik ngkai ze mengeu mai dezaine Bidhan Sabha ge ze pass tew gai gu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe Assam State gu Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ne sa ze menau nau na kube lam ge ze action kulo ze lu ra hangge tew gu lei ze sa lei. Actor chunage Dharmendra kacheube peu hereu kesang ze hereuki ge lamui lei ze cheu ze pechu ze ventilator ge kai gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai actor deka kesangbe peu Salman Khan ne du pechu hedau ra hangge wangchang gai zai chirumak ze Sunny Deol gu team ze du wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Dharmendra tingkum ze pelane riak teset ze sekui chang de lei ze cheu ze pakringbe ngga gai de lei ze chuna social media post kecham kechambe bam ge heraw gaibe lam ge tau ne sa ze mi melung wangchang makbe lei ze cheu ze chirumak ze penapeu chunage Dharmendra ze hereuki ge bam lu ze ibi ze lamui de lei ze tui tew gai de lei ze sa lei. Nzimai, North East Assam State Dima Hasao District gu headquarter Haflong ge ze IPF ne dharna bam kakadai de lei ze sa lei. Zai IPF me ne aize dharna bambe ze DC office tai ge ze dharna bam de lei ze cheu ze aize IPF me ne kie ze bambe ze Dima Hasao District gene chamcheide district kat peipat cham gai ra hangge kie ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne kie ze bambe ze tingkum kum kereu sone du tie ze tat de lei ze cheu ze chirumak ze state governmentme aibe IPF me ne demand tew ze bambe ze peipat gai ra hangge sa kemak hang ze bambe ze peting ketie ze te hang dua dai de lei ze kacheu de lei. Kane leustu chuna re kechangbe aize IPF me hangge state government menai a centre governmentme ne district chamchei ze tinggeu gai makbe ziegene penui lungwang chang mak ze aize ndaikupmi tew se du peipat sing gai ra hanggene kie ze bam de lei ze cheu ze aize chunage penui peacefully i ne ze tew ze bamme ze peu mak ze penui ne aibe penui ne demand tew ze bamme ze tewpui mak lei dezai nane penui ze rally kedibe du tew dau dui lei ze cheu ze chirumak ze ban ze du tew dau dui ze pezat kecham kechambe gene ma petak leine ze tew dau dui lei ze du rang gai de lei ze kacheu de lei. Anui haimena ne chi lau gu de lei aize NC Hills tu ze Dima Hasao District hangge peipat gai dadege misongga ze mina kekieme penui lungwang chang makbe bam di de lei. Zai chipau chang dadege aize IPF demand ze chu de lei. Zai chuna aibe lam ge ze nggi peranchi ze lamui lei ze sa lei. Mai kru keu tarik kereu ze kena mai tingchu gu karchibe rasam ziemme mang kane aigene lui gai ra de lei. Zai ingku ra pung ze bambe ziegene ningnui a kuangking ra hangge du kechei nane keleubi ze bam dau dui lei. Zai i ne aibe channel ge upgrade tew gai ze bambe ze chunage editing problem bambe ziegene peting ketie ze pei mak ze bam de lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai ningnui haimena ze support tew mi ze tew gai ra hangge kiam gai tai ze lamui lei. Zai i du chunane dau duibe ria ze a gu chunage editing ze problem bambe ze i chipau gu style gene zai chipau gu petak kenei tew mak ze bam lei stu, chunage i face lia mak ze tewbe gum ze ane tew rangge tew gu lei kacheube ze, haimena ze ngnui lungdi ze bam rangge peisi gai kak kadai de lei. Pi gai zai, ngking gai nim lei ze tuan di de lei zai nang, mina hangkane, mina hangkereu metai ge, nang lam gene du share tew gai lau kacheube ze, specially request tew gai kak kadai de lei. Haimena ze kulum de lei.